Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan Ta samayang. Tuhan re'e nga ngan. Sama re'e. Ta sama sadikan. Yen doa penyibesik. Sopereg. Tapa bisa pereg. Tan sopereg daya deka di kaam, ampan sopereg pikiran daya. Matinggi bisa di kaam. Masuk tertiuna berkat Roh Kudus mai. Sedek sawe rindu di kaam. Akibasen mai di kudus, bera Yesus Kristus Tuhan. Amin. Ta sama tinggal semua penyepesan di kidian taruh pupat. Tuhan ta Yesus Kristus nang, kemengan rindu aku, sita penyepesan ku. Senang ineh ngera di dingah pengenang Tapa ka sita i. Dingah meh penyepesan ati adi Tapa mengen di daya i ka nyiken i darem atin ngan. Aku ati Tuhan adi Tapa ngan, ngan deh sien bien tapa adi beken so aku. Ngan sien rindu Tuhan adi Tapa ngan nga siabo atin ngan, nga siabo semengi ngan, nga siabo pikir ngan, nga siabo tunggang ngan. Amin. Tuhan masi. Ngan deh sien ndai tibudo yen adep ngan. Tapa ineh roh, ka daya adi nyembah ayeh, deh sien deh nyembah ayeh darem roh nga darem nyawa. Amin. Tuhan masi. Denyah ndai tepat nga aden Tuhan adi Tapa mu. Ku sien nyembah ayeh darem setabi buang teru. Amin. Tuhan masi. Ingat kena-kena sita anu Minggu, ka beda i jadi kudus. Kristus memekat so kebes, beda pikira mu di keyuh adi sembu, denyah beda i di keyuh adi ong. Amin. Tuhan masi. Setabi di sende sama mu, udip limun urun Tuhan, setabi di sopereg daya, rindu kabandingan mun bimadis. Amin. Tuhan masi. Denyah sie daya, denyah nyiken dendam di tundu dingan, pakai penyikena nga ngarah aneh adi arap. Amin. Tuhan masi. Denyah tenggah, puan menang pereng mu ineh yen penyerea Roh Kudus. Amin. Tuhan masi. Denyah neku, ku sien ngereja nga tengen, ka ngen ni daya adi sutok. Amin. Tuhan masi. Denyah jadi saksi pengadong, isa-i sopereg daya adi miu aneh adi sawe. Amin. Tuhan masi. Denyah ripong di teda-teda kayuh adi dingan mu depu. Ingat di pengenang Tuhan Jesus, bituah de ne ngen sena kambat. Rindu dingan nimun rindu adep ne, amai penyirindu ina adi beda penyipesan jadi betetek. Amin. Tuhan masi. Ta pari ka gidian dua. Tepa raru rindu ong, ka aya ma pait anak i Jesus Kristus, da prupas ta so dosa ta, jadi pengarun ta di syurga, ka teban ata ka udip adi sawa adi tan adu-adu. Ja ata ngaku dosa ta, nga tin nyesar nga penyabah, ran sita penyipesan Tepa, ka udip dalam penyirindu nga damai nga so pereg daya. Tepa bisa pereg, Sama mi di syurga, ke mbe dosa ron kaam nga rawan dingan de pemi, derem pikir, derem penang, derem pendai, derem so pereg kayuh kedadi mindai. Derem penyeramah nga tin nerap pemi, ke de sau nyesar keraan marik mudip pemi tegan dosa, pada anak mai Jesus Kristus adi ma kebes. Apun so pereg dosa mi mbe, ka beda kini jain mai di udip bau, yen beragah ka aden mai. Amin. Tepa bisa pereg, adi ampun so pereg de nyesar atin, masi di ngan, apun ka pas ngan so pereg dosa ngan, negap ka nyi beke ngan dalam so pereg nai kena, ka kingat ta ngan dalam udip sawa adi tan adu-adu, pada Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Ta sama dingah kolek andu Raba piguru Lent, andu Raba Apok di kedien mai perundi. O Allah bisa pereg, adi udip adu-adu, adi pun so pereg masi, kaam deh tiru di pangandai adep mai, kaam ampun so pereg dosa adi sesal atin. Ke mite kaam ndai kap jadi derem kieh atin adi bau nga sesal. Sien kita kesawa susah amai sarah ami, nga ngaku arap ami, rasu dapet so kaam pingampun nga prupas adi tetu. Peda Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip nga digen perintah sama kaam nga Roh Kudus, selalu ndi Allah ndeg setui-tui. Amin. Kita sama guru dingah basa. Basa dok tembit so Joel, buk Joel, utung 2, piguru so ayat 1 ndok 2, ka 12 ndok 17. Mambak trumpet, guga bara daya di Zion, adi sendah kudus Tepa. Kimeter meh bara daya Judah. Andu Tuhan berikas re mandeg. Andu ane re kerem buang pejam, andu ane singet ka kruman. Bara tibaran kadis masang mun kerem nutu dared. Gi meting kayuh mun ane, ka re meting mun ane dinge. Pak deh i rambat, nang Tuhan, yen ngan marik pimudip ngan, parik ka aku nga sabo aseng ngan, nga bipuasa, sien ka muas. Beda atin ngan ane adi kaya ka asur, kiren susah ngan. Nyerata perekaan ngan deh i sedang. Parik ka Tuhan, adi Tepa ngan. Aya ina mendis, ka raru masi. Aya tetet ka ingat janji i. Aya ari sidia an apun, ka deh i an ngukum. Kade Tuhan, adi Tepa ngan, re nukar pikir i, ka nyi berkat angan nga raru bage buak pimuruh. Ka angan meh dapet jukan gandum nga wain ka aya. Mambak trumpet di sendah Zion, ngen ukum beda daya bipuasa, ka began daya beda mandeg tikuruk. Beda tikuruk so pereg daya, sidia ngera yen udung adi kudus. Teban bara adi minyamba, nguruk bara anak anya, samen anak-anak pirak. Semenaga ngera adi bau kosowan de sien deh tingge birit ngera ka mandeg. Bara imam adi bituan di Tuhan, di asah mija sembah nga tiban remin Tuhan, de sien, de muas ka bedoa: Masi di daya mai Tuhan, denyah beda bangsa beken ngamun kieh ka teweh kieh, buang ngera nang, diki Tepa ngan? Ati pengenang Tuhan. Terima. Basa so 2 Korin, utung 5, guru so ayat 20b, nog utung 6 ayat 10. Kieh mite ngan ngarun Kristus, beda Tepa ngubah ngan so jadi pengayu da jadi bara dingan i. Kristus bene sarah, pak setegar ta Tepa mbe beda ayo gerong dosa ta, sana ta derem udip ndi nga ayo bisa dapet pinenggen Tepa. Derem kerja mi samah nga Tepa meh, kieh mite angan denyah beda penyerasi mendis adi angan kambat so Tepa jadi au turun. Dingah kayuh adi Tepa nang: Kan tika adi nga aku kiren penyekena aku di angan mendeg, aku dingah angan. Kan andu adi nga aku nyeramat angan mendeg, aku turung angan. Dingah. Madin ina jam adi nga ne terima penyerasi Tepa. Madin ina andu adi nga ne dog nyeramat. Kieh deh an beda daya kinarap kerja mi, jadi kieh suba deh beda daya sikak-sikakong. Derem so pereg kayuh adi kieh ndai, kieh kiren adep ami urun Tepa, derem nyijen nga atin teted, bege masam pito, jera ka penyusah. Kieh mbe dog pukong, dog jer, dog tawa, kieh mbe dog nyejar bis sepatut, dog deh beos bait man. Nga pimudip bisig ami, nga pinipuan, nga atin sabar, ka nga atin mendis, kieh mbe kiren adep ami urun Tepa. Roh Kudus agi nga kieh, ka penyirindu ami taen sawe, kieh piagah agah so Tepa, ka kuasa Tepa agi nga kieh. Pinenggen ina senyata ami, pakai ami rawan ka pakai ami tak adep ami. Kieh dog stabi ka dog pimenge, kieh dog ngamun ka dog muji, daya nang kieh pengadong, pak kieh miu kayuh adi sawe. Mun adi deh dog puan, pak so pereg daya puan kieh, mun adi kebes, pak baba udip, sungguh dog ukum, kieh deh dog sia, sungguh dog penyusah, kieh seraru gaen, mun adi serata, pak kieh beda bege daya kaya, mun adi deh bien kayuh, pak kieh bien so pereg kayuh. Ati pengenang Tepa. Kasih Tepa. Injil dog basa so Injil Saint Matthew, utung 6, guru so ayat 1 nog ayat 6, kom ne sambung so ayat 16 nog ayat 21. Beragah ka Kristus adi penyekudip ta. Ingat meh, denyah angan ndai kerja adat di sirung jawin daya bege, isa i daya kiris pengendai ngan. Kambui angan ndai semena, angan deh re dapat upah so Sama angan di sorga. Jadi kan angan nggen kayuh di daya di sutok, denyah ndai i nga atin merawa, nimun bara pengadong ndai urah i di remin semayang ka di aran pasar. Ngera ndai semena isa i daya muji ngera. Puan meh, ngera mbe dog bayar nga sepeno i. Pak kan angan turung daya di sutok, ndai i derem sukan, neg ka adep jera ngan deh ge puan. Mun ane pengendai ngan derem sukan, ka Sama ngan adi kiris pengendai ngan derem sukan re ngupah ngan. Kan angan semayang, denyah mun daya adi pengadong. Ngera suka mijog semayang di remin semayang ka di siku tarun di arat pasar, isa i daya kiris ngera. Puan meh, ngera mbe dog bayar nga sepeno i. Pak kan angan semayang, di ka birit ngan, tup tiban, ka bedoa ka Sama ngan adi deh tatong. Ka Sama ngan adi kiris pengendai ngan derem sukan re ngupah ngan. Kan angan bipusa, denyah kiren raun ngan susah mun ngera adi pengadong. Ngera ndai adep i mun adi sengsara, isa i daya puan ngera bipusa. Puan meh, ngera mbe dog bayar nga sepeno i. Kan angan bipusa, kuas jawin ngan ka nyino ubok ngan, isa i daya deh puan angan bipusa. Adeh i Sama ngan adi deh tatong puan. Ka Sama ngan adi kiris pengendai ngan derem sukan re ngupah ngan. Denyah nugung buat reta ngan di ong, di yen geget ka tegar bisa rusak, ka perupak bisa merupak ka naku. Pak angan nugung buat reta ngan di sorga, di yen geget ka tegar deh bisa rusak, ka perupak deh bisa merupak ka naku. Amai atin ngan agi seraru di yen buat reta ngan. Ati Injil Kudus Kristus. Puji ka Kristus Tuhan ta. Derem adan Tepa Sama, Tepa Anak ka Roh Kudus. Amin. So pereg ta guru. Jadi, anu ati di derem ong, pereg umat Kristian, ayo sita anu adi doni, adi nang ta anu Rabu Apek, puan ka anu Ash Wednesday. Jadi anu Rabu Apek ati, ayo kagah kidaan di ta, ayo ne permulaan musim adi nang ta musim Lent. Dalam permulaan musim ati, pereg umat Kristian disabah ngarati mendeg nanda, puan ka dog nyapa nga abu rigang. Abu ati dog nai ayo ne so rigang daun. Jadi pengenai ati dog nai barang sawa, every year. Sebab ayuh nga ta pejuh musim di nang ta musim, jadi ka ta umat Kristian patut nyedia adep ta dalam pemudip, dalam pengenai, ka dalam aran cara nga ta nurap pemudip ta nai ubah. Ubah di nang ku diti ineh reti ia beda ta ingat. Kamui perkara ta beken adu-adu ta nai, ata patut ngurang i. Ngurang isa i kena di Tuhan Tepa. Pak sawa ti memang ata deh nai ani de patut mun sawa purja sebab pi ata meh pakai norma bauh. Sebab meni ata pakai norma bauh? Sebab ata patut nunda SOP. Reti yun ani de berlaku de madin. Ani de nang ta COVID-19 pandemic ati. Walaupun cara i beken, pak jari pengenai i deh berubah. Babe go ta pakai ashes, babe go ta semayang, berdoa, mite so Tuhan Tepa, isa Tepa buka atin ta. Muki ta terima taubat, muki ta nai taubat diang pemudip ta sebagai menang Kristian. Jadi bara menang Kristian, darem ta seta ingat anu Ash Wednesday ati ataupun anu Rabu Apuk ati. Agi pat perkara perlu ta puan nga ta mereti. Namun di ayun ata dog seta anu ati, dog seta barang sawa nga ta pejuh musim Lent. Perlu ta ingat. Barang sawa. Mai mani sebab pi ata patut ngatur cara pemudip ta, aran penyabah ta, cara kaul ta nga bara Kristian de beken. Mungkin ata ira ngubah i beda i jadi kena. Nombor 2, anu Rabu Apuk ati ayun neh sepatut i bara umat Kristian ingat. Amai adep Tuhan Yesus Kristus 40 anu, 40 ngarum, ayuh dog coba. Jadi so Ash Wednesday neka boi musim Lent ata mun Jesus Kristus. Bege cabaran ni, bege cobaan ni. Anu meh sebab sebayuh ta pejuh ndai musim Lent ati dio ta nanda dep nyapa dep nga tanarikan. Sebab pi Jesus meh agi kedaan dari Injil Saint Matthew tong 16 ayat 12, ayuh kedaan sak ti: Kabi angan an tunda aku, isa i ayuh ngarah adep i ka gereng regang i ka tunda aku. Diti meh ta, so Ash Wednesday ati meh kagah ingat ke di ata Tuhan Jesus beda ta nunda adep i gereng regang. Regang ati deh mun regang biasa-biasa. Pak i bebana tung dep ta. Adi nang ta doa, dosa, kesalahan, urah rakah ta di derem ong ati. Ati di nang bebanan regang di nang Jesus Kristus. Kami angan an tunda aku, gereng regang ngan. Reti ani di mukuk ta nai di musim Lent ati ata patut ngurang i. Ata patut berubah. Anu meh sebab diang service ta, agi nang sembahyang penen. Jadi reti ata ngunai ubah, ata membuat perubahan diang pemudip ta, ata bertaubat. Jadi kami reti i mun perbelanjaan ta sebayuh lebih, ta ngurang i. Dan ta ngurang i ata ingat asi di serata, asi di patut ta turung. Lebih si ta ngen ke gereja, ata turung naa beken reti i. Sebab Tuhan Tepa ineh beda ata turung naa. Reti i we are instrument of God. Kami ta ingat adep ta meh dog nyapa megi regang diang pemudip ta. Jadi di mu taruh, dalam ta seta Ash Wednesday ati perlu geh ta menang Kristian, daya Kristian puan. Sebab dalam ata dog nanda, ata meh nai beda kena kaul ata nga Tepa. Reti ata meh deh kejo adep ta ka pemudip Tepa. Pak ata ngubah i beda ta adu-adu ingat dalam doa, dalam makin masih, dalam sopreng kayuh nunda piraan Tepa diang pemudip ta. Reti reconciliation sen English na. Ata meh reconcile adep ta nga Tepa, sinek nga Tepa. Bait tete-tete dalam pengenang ta, dalam pengenai ta, dalam penyerindu ta. Ata meh fokus nunda cara pemudip Yesus Kristus. Jadi bara menang Kristian, parik ta ka Injil mani di muka basa ayuh anu ati. Injil Saint Matthew tong 6. Diang Injil Saint Matthew ati meh kagah kedaan di ata. Kami ata puasa, kami ata nai ani-ani, denyah beda daya beken dapet puan. Kayuh sen Tepa. Reti we are the instrument of God. Ata meh pakai Tepa nai pengenai. Anu meh sebab Yesus Kristus miu dalam Kitab Kudus anu ti kagah kedaan, anang angan mengenai kerja beda daya puan. Inang bara Pharisees seti cara drastik i sen sebenar na. Cara tuas Yesus kedaan ni. Sebab bara i ingat adep i lebih so de beken. Pak dalam pengenai, pak dalam penyabah i ayuh kurang. Ati pengenai bara Pharisees. Jadi Yesus negah beda ata deh nunda cara mun ti. Kami ata berpuasa reti mun di anu ti, ata nai, beken ata nai rek kagah dep ta, kagah kerja ta. Pak sega Tuhan Tepa meh pakai ta, beda ta kagah melalui ani di nai ta di community, di nu ti. Isa i bara menang Kristian ade mun semayang, deh dapet semayang. Suak nga ta puan reti, ani reti Lent. Kedua, reti Lent ati ne, nga masa ta nitah anu, nitah masa nga ta berdoa. Pak deh anu Lent adu-adu diang pemudip ta. Diang adu-adu di musim di beken. Di musim Lent ata nai taubat ata, pak adu-adu. Every day. Ati penyeraan Tuhan dalam yo ngen ajar di bara Pharisees ati. Bada deh pikiren adep. Pak nai ani deh patut, ani deh perlu. Jadi, mana-mana Kristian, dalam serita Ash Wednesday, ingat ne. Sebab petati dog nepa Tepa diang buk Genesis. Genesis 3 ayat 19, ayat keadaan di ata, asal usul ata. It's about our origin. So debu tanah ata ndog, ke debu tanah ata pari. Reti ata manusia adeh kurang, adeh rebih. Pak asal usul i so tanah, pari ke tanah. Reti ata perlu agi bertobat diang tundip. Jadi sebenarnya, dârâm bertaduk nanda dog nyapa. Deti keadaan di ata to remind us, ngen puan di ata, bada ata nai ubah. Nai ubah dârâm ata kenu nuna Jesus, di ran penyabah ata. Jadi dingan-dingan bara mana Kristian, bipikir meh, reflect meh. Mungkin ata aya mansang dârâm ran penyabah. Ni contoh, dârâm ata bikren pejindu Tuhan, dârâm ata nai mission, dârâm ata berdoa. It's not us, but God. Jadi diti kagak keadaan di ata. Contoh, melalui doa, ata mendoakan daya aja. Di setegat doa ata bada i buah. Pak ata bada Tepa pakai nya, bada Tepa ngen puan daya. Beken ata, pak Tuhan Tepa pakai ata berdoa yu daya ti. Kedua ni, pasal pengengen. Kadang-kadang ata gi daya dingah, daya miu nang, ku ngen kiang-kiang ati. Ai ku doh menengan. Jadi, reti cara muti deh betul. Sebab Tepa nyiberkat ata, patut geh ata ngen. Jadi, musim Lent ati sama geh ata ingat je. Kami puan Tepa ngen ajar geh ata, ngen ampun geh ata, nyiberkat ata. Patut ata berterima kasih. Ati berkenaan dengan gift, pengengen. Jadi, isai sedua pekara ati da ata pakai dengan nyiberagah dep, ata nyiberagah aden Tepa dârâm aden Yesus Kristus. Jadi, ngati, jameh ata sama nai reflection, reflection. Di ani di nai ata di anu Ash Wednesday. Ba diki-diki tarik lu. Ba buki cara. Pak tebon ata nai, da yen dog ata payan Tuhan Tepa dârâm aden Yesus Kristus. Bertobat, berdoa meh. Isai ata serta Lent ngata nyedia adep ata di pimakat Yesus Kristus. Jadi berkat gemeragah dârâm aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Kieh sabah ka ni Tepa, Sama bisa bereng, nepa rangit ngeho, naso pergi di tata, ngekayu di tata. Kieh sabah ka ni Tuhan Yesus Kristus, senak tembe Tepa, jadi Sama di dawa so pergi jadi. Tepa so Tepa, jua so jua, Tepa sawo so Tepa sawo. Ayo dog beranak, idup Tepa. Ayo gigi Tepa Sama. So ayo sopra kayu dog nai. Sebab ata nga selamat ata, ayo mun so sorga. Kemedar kuasa Roh Kudus, ayo mit perang i so Mary bujang tiban, jadi manusia. Rasul sebab ayo dog masak berikan keman perintah Pontius. Ayo jara berasa, sudah kubur. Anu di taruh di minggu makat bau ni. Ayo ka sorga ku guru terak tahu Sama. Ayo lebah beragah jadi arah manusia di mukabus. Perintah doh bo setui-tui. Kieh sabah di Roh Kudus, Tuhan di putih. Di ruang Sama nga Anak. Ayam miu terpuji di berimun Sama nga Anak. Ayam miu so nabi-nabi. Kie saba ni Eklisia Katolika Apostolika, kie ngaku mepisa sab ampun dosa, kie kajen mekat dari kebes, ka udip derem ong di re mendeg. Amin. Okey, jadi selamat tuduh sopreg umat Anglican Saint Paul Church Benuk. Aku chairman an kidaan nang ata madin derem penyusah COVID-19. Jadi ata an tunda arahan ataupun peraturan so perintah nga so diocese, ta an tunda SOP derem masa PKP ati. Derem masa ti ata doh dapot ndai semayang tiap minggu, mes, tamun biasa ka nadi beken-beken. Pak i ata dapot ndai semayang derem aruk adi se derem semua duo naan tunda peraturan. Jadi ati ata suba an ndai atur semayang ta derem ndi so, ka ta suba sopu ndi so Ash Wednesday ati, Rebah Apuk, kamunok go mungkin ta akan ndai Palm Sunday, Regang Dawon, Good Friday, Jumat Kudus, nga Easter Day ataupun Easter. Jadi madin ta ndai cara recording, sebab isa bada umat ta dapot tinga live i di YouTube ataupun di Facebook. Jadi atilah tujuan ta. Jadi kum tia bara umat ngan dapot ngen pengen nga cara online bank in go ataupun transfer ke akaun gereja ataupun cek ataupun cash, turung ngen ke pihak gereja ataupun ton ke parish office ataupun bara komiti anu tujuan. Jadi ku harap sopreg bara umat paham keadaan ta madin. Jadi sama-sama ata ngen sokongan, yon kemajuan yon gereja ta, kamunok go ingat jaga SOP di masa PKP ati yon ta elak endam COVID adi ngano nya begau ti. Terima kasih. God bless you all. Ja ta sedikang, ja ta semayang. Ja ta semayang yon eklisia Tuhan, ka yon sopreg manusia. Ka ja ta ngen terima kasih ke Tepa amai penyekena i. Tepa bisa preg, Sama mai di syurga. Kaam mo berjanji so Anak mai Yesus Kristus, an dinga kie, kan kie doa derem saba. Min duati kie ngen terima kasih di kaam, amai mo berdapat keruk derem min kudus mai, sama-sama memuji, nyembah kaam. Terima kasih go di pengenang adi Anak mai mo kongsi di kie di sengumin duati. Tuhan derem penyirasi mai. Dinga semayang ami. Tepa, nyi beke berkat Bishop ami, Bishop of South East Asia, bara vicar, padri, archdeacon, odi mi di duo naan, bara subdeacon, lay readers, server, choir, komiti gereja, nga senadan ngera adi ndai kereja yon eklisia mai, rebis i di parish Saint Paul Benuk ati, nga berang yen i, isa ngera adi ngaku adon mai, Sama, derem penyerindu mai, ka kirin beragah mai di derem ong. Tuhan derem penyirasi mai. Dinga semayang. Ngen penyibijak di senadan adi bion kuasa, rebis i ngen buat senang yon Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, ka sopreg Menteri Kabinet, yon isa ami Sarawak ngen buat senang yon Tuan Governor, ka state cabinet, ketua kaum, nga sopreg bara ngera adi digen kuasa, ka ngeru bangsa beken, derem rantenggen nga damai, dan ka stabil di sopreg manusia, ka jiroh, ano di sawo nga betul. Tuhan derem penyirasi mai. Dinga semayang ami. Ngen penyirasi mendis mai di kie, di rawang ami, nga di dingan ami, ka sopreg adi udip gau nga kie, isa kie bisa nyaja yon Kristus derem ami ndai kena di dingan ami, ka rindu nimun Kristus rindu kie. Di tika semayang yon adi tiap beromo, beda Tepa ngen bara tiap beromo, beda Tepa dengan sura, ka sadang kena, di sukup sedang ditipoh i. Bara no di kereja pejawat awam nga swasta, bara tim medik, bara anak sekora, go rindung bara i. Ngubah go atin, ka pegan pari go ngera adi mo jo so kaam, isa idoh adu-adu rebu derem penyusuba, pak kedak tegap yon kaam. Di tika ti, kie ngaku adop ami daya bedosa, isa kie berubah so tikah laku ami adi sara, isa kie pari semayang ka kaam. Sama adi bisa preg, kie puan nang penyirasi, penyerindu mai doh bion peneben. Turung kie, Sama, beda kadi endam pandemik so kie. Turung ngen tenaga adi sukup yon bara barisan hadapan. Ka nguri bara daya adi dog endam COVID-19. To bara mensia adi mendam. Tuhan derem penyirasi mai. Dinga semayang. Nyaduh ka'am pibuah sanadan adi sangsara dơm prơng, pikir ngga mengi, rebis i bara adi mendam di klinik, hospital-hospital, penjara, di remin aron, kemtia bada kuasa Anak mai Jesus Kristus so Nazareth, ka'am pibuah so porok bara grati di mendam, temak preng genan bara i, ngurut preng genan bara i, sepak epsaya mating kiumar i, ka'am pibuah bara i, ka ngen ge di ngera atin pegan ngap ngarap derem nyusah, ka ngen di ngera penyigaen adi mendeg so Penyeramat mai. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga semayang kami. Dinga ke derem ke ingat ngera adi mboh kebes derem sabah di Kristus, rebis i di semengi anak mai ti di donaan, the late Ricky ngga the late Jenny Gino. Yen so persengi daya Kristen adi mening gereja ti di tempat bau di Tebawang. Nenyam janji mai ngen di kie sama ngga ngera utung derem perintah mai adi tan adu-adu. Sebab anu ngago natin ngga St. Paul, patron ami, ngga so prog daya Kristen adi beken, ka dalam penyerindu mai adi deh bisa berubah, ata sama-sama nang: Sama adi aru masi, kambat doa ami ati bada i Anak mai Jesus Kristus adi Pemudip ami. Amin. O Tuhan Tapa, ka'am deh raan daya kebes derem dosa, pak ka'am raan de keri saya dapet atin ma, atin sesal. Ami miti ka'am tinga, ngemasi daya mai adi kuruk diti, nyiberkat, nyikudus apek ati. Adi ke an pakai jadi tanah ati dedet, ati nadi siro pengampun. Isa i ke adi ngaku ada pemi apek, ada parik ka apek, nga debu tanah, ada parik ke debu tanah, bisa dapet pengampun bada penyerasi mai, anu dapet upah adi ka'am mau bipayu an ngen di daya adi teksawa berubah. Bada Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah sama ka'am Roh Kudus, adu-adu ni Tapa, neg situi-tui. Amin. Ta nyeberkat apek ati, saya dalam aden Tapa Sama, Tapa Anak, Roh Kudus. Amin. Anak manusia so tanah, berparik. Anak manusia tanah, parik tanah. Anak manusia tanah, parik tanah. Anak manusia so tanah, parik tanah. Anak manusia tanah, parik tanah. Anak manusia so tanah, tanah. Anak manusia so tanah, ni tanah. Anak manusia so tanah, tanah. Ta semayang. Tuhan re ngangan. O Tuhan Tapa, kami teka'am taki ngati nadi an merintah di pami, sehingga bisa mekat rawan setan. Masuk pergayat di, bada Yesus Kristus Tuhan kami, adi udip dengan perintah sama ka'am Roh Kudus, adu-adu ni Tapa, neg situi-tui. Amin. Doa ngadap dalam teka neti. Para kita sedikang. Tuhan ne ru masi, hinu mai di bada ke mandeg ke meja kudus mai, tangan nemi keis, ati nemi des dia, ke di ban reman sabi tatur bu so meja mai, pak ka'am Tuhan Tapa penyeramat ami, kutung roti mai daya bidosa, pibisi ke pangking apura ke dia Anak mai di berga, isa iye bisa re derem ke, ke derem iye, kaki ngebar eklisia Kristus bisa guru ke man dalam perintah mai. Amin. Mijog. Kristus ineh damai ta, ayeh mat ban ta parik bemai nga Tapa dalam ni pereng dari kang. Ata kuruk kadeni nga sama damai i. Damai Tuhan saru gi ngangan. Kita ngin tanda damai ke dingan-dingan. Oke. Ta nyeberkat roti. Biberkat ka'am Tuhan Tapa di tepat so prug, bada manis mai roti ti juga nemi, adi tanah mengin ke tangan manusia menai, air jadi roti pemudip iye nemi. Biberkat Tuhan Tapa ni situi-tui. Biberkat ka'am Tuhan Tapa di tepat so prug, bada manis mai ju anggur juga nemi, buah so bekai ke tangan manusia. Iye ri jadi ria Kristus yo nok mi. Biberkat Tuhan Tapa ni situi-tui. Doa Yukaris adi ni. Tuhan re ngan. Pakat atin ngan. Jam ta ngin terima kasih ke Tuhan Tapa ta. Tad betul ngepak tingga-tingga dengan ngin terima kasih puji te ka'am Sama Kudus, Raja Sorga, Tapa di bisa pereg di tan adu-adu. Bada Yesus Kristus Anak tambu mai adi Tuhan ami. Ama ayeh ne penganang mai dudip, bada ayeh ka menepak so pergus bengasi, menepak ke tunak gayen adep mai. Bada ayŭh Kaam mbŭh prŭpas kieh di pirun dosa, Kaam nggen ayŭh sien dog beranak jadi manusia, kabŭs di turigang. Kaam mbŭh pakat ayŭh so kabŭs, ka bada ayŭh tura taŭh mai dien di sambu. Bada ayŭh Kaam mbŭh pait kieh Roh Kudus mai, ka nggen udip, ka bada kieh jadi daya Kaam napu. Ngapai meh samang malaikat, ka bak malaikat, pui sorga, ngga so manikah bragah, ina dua-dua muji Kaam kŭnang: Kudus, kudus, kudus Tuhan, Tapa meh kuasa ka bake, sorga ngga ong puno bragah mai. Hosana di sambu sopŭrŭg. Berkat ina di adŭn Tuhan. Hosana di sambu sopŭrŭg. Kamat puji mi Sama mi di sorga, bada Anak mai Yesus Kristus, adŭp kudip mi, ka darŭm kieh tunda situ di pŭsan-i, bada kuasa Roh Kudus mai, roti ka cuang ati bisa jadi di kieh purŭng-i ngga daya-i. Di ngarŭm ayŭh dog jua, ayŭh mit roti, mbŭh ayŭh nggen puji, ayŭh miri roti ane ka sŭng nggen di murid kŭnang, mit man, ati purŭng-ku dog nggen yŭn ngan, nai simuti, ngan natŭng aku. Manŭg meh mbŭh man, so ayŭh mit makuk, ka so nggen puji. Ka nggen di bara murid kŭnang, nok sopŭrŭg ngan, ati sawŭ ati daya-ku, daya payu bauh, adi dog rean yŭn ngan ngga bŭgŭ daya ngapun dosa. Nai simuti barang sebangan nok-i. Jadi pinatŭng aku. Kristus mbŭh kabŭs, Kristus mbŭh makat, Kristus mandŭg dinge. Sapane Sama mi di sorga, kieh ingat ayŭh adi mbŭh jugan adŭp-i ni sidah adu-adu di turigang, ka piagah pimakat-i di bikuasa ka madi bragah, darŭm kieh kajŭn pimandŭg-i darŭm bragah, kieh ndai roti ka makuk ati, sadis-i ni sidah cukup kana. So kayuh di mamba sami, kamat sadis terima kasih ngga puji mi ati. Adŭp kieh nana suto man ka nok pinguman kudus di surung jubin mai di depan mi. Bibauh kieh Roh Kudus mai, gerak kieh ngga pinyindu mai, nyindi kieh darŭm purŭng Anak mai Jesus Kristus Tuhan ami. So ka ayŭh, ngga ayŭh, darŭm ayŭh, bada kuasa Roh Kudus. Ngga sopŭrŭg mijog di surung jubin mai, di ong, di sorga, kieh nyambah Kaam, Sama bisa pŭrŭg, ngga puji di tan adu-adu. Berkat ngga stabi ngga bragah ya jamai. Nimun di Kristus sambu sami mbŭh ngajar kieh, ka kieh nang: Sama mi di sorga, kudus adŭn mai, mandŭg printah mai. Nggen kieh anu ati pinguman mi, ampun sara mi, kieh ampun sara di kieh. Tenyana kieh suba, prake suara. Printah, kuasa ngga bragah nŭg situi. Ata miri roti ati, sama utung darŭm purŭng Kristus. Anak biri Tapa, Kaam taran dosa ong, masi kieh. Anak biri Tapa, Kaam taran dosa ong, masi. Anak biri Tapa, Kaam taran dosa ong. Jesus. Samandŭg meh ngga pinyabah, kamat purŭng ngga daya Tuhan Yesus Kristus jadi pinatŭng ayŭh kabŭs yŭn ngan, kamat ayŭh darŭm atin ngan ngga pinyabah ngga puji. Samayang. Sama sopŭrŭg mi, kieh nggen terima kasih ngga muji di Kaam, amai dika kieh jo, Kaam tuduk kieh dari Anak mai ka taban kieh mari ka Kaam. Udip ngga kabŭs, ayŭh kiren pirindu mai, nggen di kieh pinyirasi manis mai, ka uwa tiban bragah mai. Isa kieh di birutung purŭng Kristus udip sama ngga ayŭh. Darŭm pimakat-i, kieh di nok so makuk-i taban udip ka di bŭkŭn, kieh di dog Roh Kudus nyekar, nggen jawa ka sopŭrŭg di ong. Nagap pingarap pimŭn di kayuh mbŭh Kaam sadia yŭn ami. Isa kieh ngga pŭrŭg anak mai sien dog prŭpas, ka sopŭrŭg daya di ong udip nggen puji di adŭn mai. Bada Kristus adi Tuhan ami. Amin. Tapa bisa pŭrŭg, kieh nggen terima kasih di Kaam, amai paan kieh purŭng daya Anak mai Jesus Kristus. So ka ayŭh kieh jugan ka Kaam simŭngi ngga purŭng mi inu sadis udip. Pruah kieh sating kuasa Roh Kudus mai. Rakyat nyija kiren puji ka bragah mai. Amin. Damai Tapa di rabih so preti manusia, bara atin ngga pikir ngan puno kapuan ngga pirindu di Tapa ngga Anak-i Jesus Kristus Tuhan ta. Ka berkat Tapa bisa pŭrŭg, Sama, Anak, ka Roh Kudus, sien mandŭg ka ngan, ka dua duri ngga ngan. Amin. Puno ngan kirinja Tuhan. Ngga adŭn Kristus. Amin. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki cukup berarti.